Главное, чтобы они не быстро закончились. Залю, залю, хотели. Что они делают? Девочки, А снял что? Судьи! Судьи! Готовы! Готовы!